Echa, Akashvani Itanagar. Rala puchi jani hulu manga liu lini etani chi Idu Mishmi ahola kichi dargalambo. Arunachal Pradesh machi yaku kaso lahai ehaya imu kanyi rotegala dane Delhi Police me lahoga. Ambayaga Delhi anochi Malviya Nagar mane Arunachal Pradesh machi yaku kaso ehaya ga ba ashu mane Harish Jain tonem achi yaku Ruby Jain laiga imu kanyi SC/ST Act achikoko mane rotegala dane Delhi Police me lahoga. Ajo thuya me a India tika abame ekewe program koko mane Jharkhand ne Puducherry machi kapihu kapi aidone West Bengal machi asunu iwu me alambro me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik go chorwa bada ahoga. Me alambro me au jigene mwenjo amai ajo asachi nane Governor me lagane Arunachal Pradesh machi ye chudone development jo amai chipua lake oga bachida lake oga chida ahoga. Khelo India Tribal Games ejar ka anyo ta hoko komane football tournament akhaga machi final match anegane Arunachal Pradesh machi yaku done me a football team kanyo ha me abe Jharkhand mane akhagai bawe final round tournament ma ema begai boda lahoga. Naharlagun machi Rajiv Gandhi Stadium done Yupia machi Golden Jubilee Outdoor Stadium mane Khelo India Football Tournament akhaga ma team kanyo ane champion shaga bada ahoga. Union Agriculture Minister Shivraj Singh Chouhan me meeting chinaga mane PM Rashtriya Krishi Vikas Yojana, Krishi Unnati Yojana, National Mission on Natural Farming Scheme done PM Annadata Aay Sanrakshan Abhiyan laiga scheme do chipo chichaga ma Arunachal Pradesh Agriculture Minister Gabriel D Wangsu bu gembe obada ahoga. Tirap DC Techu Aran me buni center done state government me aya scheme do chi joinaga ji chipo athu sucha DLMC meeting jinaga mane NABARD machi DDC Ruancha Wangsu me hanu gaba PLCP ayo paha bada ahoga. Nari Shakti done Viksit Bharat thopuma lata chigane buni Itanagar Jollang atiko chi Himalayan University mane program akhaga ma a university machi Special Education Department he tanega Dr. Ibrahim Khan me juna ta yakono rupe a aro arundaga da lai bada ahoga. Yakono rume ngipu ngayo atika bui pra ane jone ga da ne Itanagar RK Mission Hospital tama ko machi gynecologist Dr. Bengia Chirchi me a program ma chicha ba mahola ga ne a awe done ekisa jota athui to chipo yakono bro ala jiwa arundaga da lai bada ahoga. Dibang Valley District Anili atikone Sewa Aapke Dwar program akhaga mane Government Department Office mama johiwa arunda akhaga jendome johiga bada ahoga. Adone me anambu me uchu kumi chicha gajiga lando we uta chigane Let's Speak Arunachal laiga organization me ahui mi chichai mi ala broge ba Donyi Polo Mission School go aroga gane Itanagar chi Deepak Nabam Living Home mane workshop akhaga lada lahoga. Arunachal Pradesh ma abunya Kurung Kumey, Kra Daadi, Lower Subansiri, Anjaw, Papum Pare, Upper Siang, Dibang Valley, Tirap done Longding District atika ma ayo rodo aruna mayo abuli cheo shadane Itanagar Meteorological Center machi me lahoga. ICC T20 Cricket World Cup ma England me buni Sri Lanka machi Pallekele atikone Pakistan he kanyu wicket mane anegene semi-final ma khiga bada ahoga. Etani Etani chi quarter final match he Sri Lanka machi Colombo atikone akhaga ma New Zealand ne Sri Lanka me emaga oda lahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima odoba he.